Jun tb'anil q'olb'al te qe qkyaqil, chjonte Qajaw tu'n jo qchwinqlal, matxa tzaj tq'o'n amb'il qe tejo q'ij te ja'na, tu'ntla qok chmet yol ex ximil tib'aj tumel qchwinqal awo xjal, tib'aj tchwinqal ja' ajo qtanm ex tib'aj tten jo ajo qyol ex toklen twitz tkyaqil qtanm ex kyoj junxil tnam. Atzin tejo amb'il ja'ne, oktzin qoxex qe yolil kyuk'a kab' txokenj, ma che ul kanan qxol, nimxixtzin b'i'n, nimxixtzin tumel, ma che tzaj kyiq'an te qe qkyaqil. Un saludo fraternal para cada uno de ustedes en esta oportunidad. Les agradecemos por su anuencia a esta programación en donde vamos a ir entretejiendo ideas y saberes sobre nuestro idioma mam. Agradeciendo también la presencia de nuestros participantes, quienes el día de hoy van a estar compartiendo con nosotros sus saberes y experiencias sobre un tema tan importante relacionado a nuestro idioma maya mam. El día de hoy, pues, nos acompañan dos hermanos del departamento de Huehuetenango. Está con nosotros Henry Sales y Silvia Lucrecia Carrillo, quienes van a tener a bien responder algunas preguntas que ya tenemos planteado para ir aclarando nuestras ideas sobre el idioma. Asimismo, queremos escuchar el comentario de cada uno de ustedes, puesto a que esta programación se va a dar a conocer a través de los medios alternativos de comunicación, principalmente en las radios, quienes tienen cobertura en nuestras comunidades y departamentos. Asimismo, agradeciendo a cada uno de ustedes por formar parte de este tejido de palabras, puesto a que la palabra que van a expresar nuestros invitados, pues, va a ser escuchado por cada uno de ustedes. Asimismo, queremos invitarles para que inviten a los niños, jóvenes, abuelos a escuchar este tema tan importante. Atzin ja'ne, oktzin qxe qe jo ajo tu' tza'untl, nq'o'n chjonte te key kyaqil, tu'n jo ite'y qxola tejo amb'il ja'ne, noqx tla ikja ajo tumel xim, tz'exix tla b'a'n, tz'exix tla b'yan, tojxix tb'anil. Atzin ja'na, oktzin qoxex kye te tnejel, ma txi qq'o'n jun tb'anil kyulen txokenj, atzin qoxex qe tzin ja'ne, b'iltaj ajo titzin jo tqanil ma che tzaj kyiq'an te qe tejo amb'il ja'na. Oktzin kxi qqanan te kyeya, noq atla aka kub' kchik'b'an tumel te qe qkyaqil jun tb'anil xim iqin kyu'n tib'aj jo toklen qyol. Atzin ja'na, oktzin qoxex qe tuk'a tnejel xjelb'il, tu'ntzin txin qanan kyeya, tu'n txi' qe qlajin ja'ku b'ant tu'n ttzaj tq'uma'na o tzaj kyq'uma'na, jax tumel tzajni qeya, t-xe'chila, tza'n tumel tten tchwinqlala, ex tej xpona tojo juntl tx'otx' ex tza'n ma kub' tyaji tu'n in ajb'an qyol tu'na. Tojtzin kyyol mos, para comenzar con nuestro programa, queremos agradecer la participación de ustedes y, pues, vamos a empezar con la primera pregunta, que dice de la siguiente manera. Pues, ¿nos puede comentar cuáles son sus orígenes, trayectoria en relación a la migración y cómo les ha afectado la crisis migratoria en relación al uso del idioma materno? El tiempo es para ustedes. Sean bienvenidos. Ta jun q'olb'el te kyaqil, kyaqil qa xjal nchi b'in te qa xob'l yol b'ix te ke'yl ken. Aqin non nb'i te Henry, te Xjan Xwan qin, te Chnab'jul. Ma b'ant laj ab'q'i wulen najal to kytanm me'x tzlu. Naj, ax najqin to Oakland, California, tb'i jo tnam. Ax itz'i max to Xjan Xwan. Ya ma b'ant laj ab'q'i taj ti' kanman qin tzalu. Buenos días a todos nuevamente, ¿verdad? Mi nombre es Henry, originario de San Juan Atitán, Huehuetenango. Llevo 10 años de estar aquí en Estados Unidos. Vine alrededor de los 16 años. Estudié aquí, terminé la preparatoria, luego inicié la universidad, ¿verdad? Y ahorita todavía estoy en la universidad. Y conforme a la pregunta que hizo, ¿verdad? De la trayectoria migratoria, llegando en este país, ¿verdad? Donde ni siquiera el español es escuchado, ¿verdad? Hay mucho racismo y discriminación, pero ya llegando aquí todos nos ven como latinos, porque todos asumen que vienes de un país Latinoamérica, te hablan español. La pregunta es, ¿cómo puedes alzar tu voz y decir: "Yo soy indígena y hablo mam, yo hablo mam", verdad? Breve, quiero platicarles un poco, ¿verdad?, sobre la crisis migratoria. Durante los últimos 5 años hemos visto una gran cantidad de hermanos llegando aquí, refugiados, niños, bebés, de todo lo que puedas imaginar. En 2018 yo inicié a mi trabajo como intérprete. Viajé más de 30 estados aquí. Fui a las detenciones, he visto como las condiciones que hay ahí. Lastimosamente no nos dejan tomar fotos ni videos porque no quieren ver qué es lo que pasa ahí. Yo siendo un intérprete, ahí me di cuenta de que había una gran necesidad de alzar la voz, decir: "Somos indígenas, somos nativos americanos". Pero la gran pregunta, ¿cómo puedes venir y ver un ejército, verdad, y alzar tu voz? Pero creo que vamos a hablar un poco más de eso, pero eso ha sido mi experiencia, ¿verdad?, trabajando. Y cómo es de que ahora los gringos están interesados, o ya la inclusión de mam ya ha sido aceptada, oficial aquí en el estado de California, al nivel universitario. Si vemos, ¿verdad?, ahora ya están interesados, ahora ya no nosotros, ¿verdad? Y ahora quieren ayudar a los hermanos que llegan aquí, ahora ellos quieren hablarle en mam, en lugar de que nosotros estaremos hablando. Pero eso ha sido mi experiencia migratoria, personalmente. Silvia, si tienes algo que agregar ahí. Jun q'olb'eb'il te kyiy, jun tzalajb'il te wiy tu'nju ma qo kub' ten jun tal amb'il yolil ti'j qa jun qyol, te jun qxe'chil quk'il qo'. Wi nb'i nok te Silvia Lucrecia Kril Ktintz, te Xjan Xwan qini, naj qini toj Xjan Xwan, b'ix ajxnaq'tzal qini tuk' ajxnaq'tzal Mintz. Nuevamente, es un gusto estar aquí con ustedes. Yo soy Silvia Lucrecia Carrillo Godínez, vivo aquí en San Juan Atitán, Huehuetenango, y soy maestra juntamente con Henry, y la verdad es que él me ha platicado mucho de esta situación en la que viven nuestros hermanos guatemaltecos y pensar cómo podemos, eso ha sido un reto muy grande para nosotros, para el pueblo, de que cómo se puede escuchar nuestras voces. Si ni aquí en Guatemala se han logrado escuchar, aquí en Guatemala ha sido un reto también, pero es un reto doble veces o dos veces más en Estados Unidos, y han habido muchos obstáculos en el camino que quizá después le daremos conocer cuáles han sido. Y pues nada, yo creo que Henry ha tenido mucha experiencia en la cual, pues, él dará a conocer, y muchas gracias. Chjonte te kyeye matxa chul kanan toj chemb'il lu'n, tu'n qyolan ti'j ajo toklen qyol, ex ajo toklen matxa tzaj q'o'n kyoj qe jaxnaq'tzb'il ite' tzichin toj junxil tnam, toj kytanam me'x. Tzuntz xi q'ma'n jun tb'anil chjonte te teya jo Henry tu'n lu'n aq'unan toj tnam te tzichin te kye me'x, Estados Unidos, te mojil kye qxjalil, tu'n tla ikyja mina chel ik' noq tu'n tpaj b'a'n jun qyol, tze'nku lu'n ajo qyol Mam. Ex ikx teya, nan ajxnaq'tzal, chjonte ya tu'njo taq'una tb'incha'na tu'n kyxnaq'tzet qxjalil, qu'n ajo qyol atzun tanmin q'an naj, atzun ajb'en tu'n tla qyolan, tu'n tla chuk qanan, tu'n ttzaj q'o'n amb'il qe, tu'n ttzaj q'o'n tb'anil chwinqlal toj tkyaqil amb'il, toj qja, toj jaxnaq'tzb'il, toj tkyaqil temb'il ja'x nqo kanan. Atzun ja'na, oktzun qo k'elex ti'j tzun jul qxjel, chjonte kyi' tu'n matxa tzaj kytzaq'we'n. Chitzun jun xjel kyjalu'n, ti' nkub' t-ximina tu'n ma b'ant jun tumel tze'n tu'n tex xnaq'tzet qyol Mam toj nim jaxnaq'tzb'il te Laney toj tnam te California? Key amb'il. Chjonte tu'n ttzaj tqana. Chjonte jun t-xjel ma tzaj tq'ama'na. A te qiy nim nqo tzalaj tu'n ma tz'ok tipan qyol. Ma b'ant 10 ab'q'i mo 20 ab'q'i mo jte'x ab'q'i xtkub' knet tnam ken, b'a'n jun kyaj xjal tu'n tkub' naj qyol, qchwinqlal, a qo'. Ix nya o'kx jan, at nim qaj xjal nchi ul tzalu toj kytanmi ex at nim qaj xjal Qa ku'x, qa q'apoj, qa nchjul, qa nik' qyol toj kyk'u'j, qa nb'ant jun kyyol, nb'ant kyyol qa me'x kyu'n, qa nb'ant nim kyyol, qa toj nim chi yol qa toj kyyol am. Nik' te qe qyol, nti' tipumal qyol. Ti' tten kjawitz qyol, ax qo' q'on til. Es muy triste ver a mis hermanos, ¿verdad? Que ya dicen, ya no hablo mam, ya no hablo quiché, kaqchikel, ¿verdad? Yo siempre digo, uno nunca puede olvidarse de sus raíces. Como dice nuestro Popol Vuh, ¿verdad? Recuerda dónde vienes, recuerda dónde saliste, recuerda tu casa, tu patria. Y para mí siempre ha estado eso en mi mente, ¿verdad? Incluso han habido momentos que cuando terminé la preparatoria dije, yo quiero dejar todo atrás, quiero iniciar una vida, ¿verdad? El sueño americano, ¿verdad? Como todos tenemos en la mente, ¿verdad? Pero eso nunca me ha pasado a mí, ¿verdad? Siempre quería. En 2018 inicié esta carrera, este reto, como dijo mi compañera Lucrecia, fue una clase de náhuatl que yo estaba tomando, ¿verdad? Estaba aprendiendo náhuatl en la universidad y dijeron, chonte, tuj jun xnaq'tzb'il b'i de ti'j yol náhuatl de México. Tzaj okx qin de b'i xnaq'tzb'il, tuj xinq'amani, waji tu'n tok tipan nyole, waji chaq'o xnaq'tzb'il de nyole, qyol mam. Naqtz kye'n kyaqil xjal, tejil nok te mam, jatum ma tzaj mam, tejil. Nti' kytzqin xjal jatum ma tzaj mam. Tujtza ya jal tu'n tzaj jun xnaq'tzb'il de qyol mam toj ab'q'i 2018, tuj jal nim chi tzalji porque nim chi tzalji tu'n jal at nim qa lutzan qa clínica, qa tb'i hospital, qa tjaxnaq'tzb'il, qa nin tjaxnaq'tzb'il, qa chtal. Nchaq'on wi xnaq'tzb'il toj qyol kye qa quk'l. At nim qa nin kyok te intérprete tu'n nchaq' pul te yol. At nim qa nchaq' anal tb'i toj hospital. Ix jal ya at qa me'x kyaj chi yol toj qyol, tu'ntzun tok tib' ma tu'ntzun tpjet naj ti'j qa yol, tu'mel tzaj ch'ixb'il qe, tu'mel tzaj ch'ixb'il tu'n qa yol toj qyol. Ix tuj ten jun q'ij b'a'n nim b'ant kyyol qa xjal. Entonces me tkub' naj qyol, aj te wi aj tu'n ma tz'ok tipumal qyol toj California, ix toj jun tjaxnaq'tzb'il matij. Pon q'ij mit qo yolin toj kyyol am. Pon q'ij aj qa am chi tzal yol qe toj qyol. Pon q'ij ka k'ok tipumal qa qxb'al, qpasb'il, qa qkol, qa xuj. Pon q'ij qo b'etl twitz kya'j. Nya o'kx kye am, anje qo'. Atz jun t-xilen jun aj te wi ma tz'ok tipumal qyol. Ix tuj kxe'l nim aq'untl te qa ajxnaq'tzal, at nim ajxnaq'tzal nti' ta' toj qe Paxil te Guatemala, nim qa xjal nti' ta' xjax u'j. Nim qa xjal ntzaj tzalu toj tnam ken. At jun at nab'l kywi' at tajil. Kum nti' nxoq'otam kyeq tu'n kyanaj, atz wi jal te we waj tu'n knet tkub' b'inchan qa aq'untl tu'n toks qa xjal anal toj. Lucrecia, tajil ti tyol te? Ax tok tu'ni, ajxnaq'tzal Mintz, aj qa tyole ma tzaj tq'ama'ni at-xix nim toklen. Jtlu aj jun t-xilen ma tz'okx qyol mam tuj jun tjaxnaq'tzb'il Laney College, ma qo kam ti'j jun. At nim ka at qwitz, nqo q'on tilil il ti'j tu'n qkam ti'j. Tintza ma txi' qey tuj jun tb'ey. Ma tzi' jun kyxol tqani, ma tzi' tnel t-xol qqan jkenu, tu'n qpon kan tuj jun, tu'ntzun tjap nb'aj tib'aj b'ix tu'n t-xi qq'ama'n, at qo', itz' qo', at qo' quk'il qib', at qxb'alin, at qyol. B'ix at jun yol ma tzaj tma'n aj xnaq'tzal Mintz, chitzan: Tzal tq'o'n nim aq'untl kye qe qxjalil. Noq qke'yen tu'n aj kawil te qtanm Paxil, miti' aq'untl, nim qxjalil ju t-xi' tuj ttanm me'x, tu'n tlaj miti' aq'untl tzlu. Noq o kub'tzu ten ximil ti'j ja'l. Ma tz'okx qyol mam tuj Laney College, tuj qa matij tjaxnaq'tzb'il, at nim aq'untl tzul te qe qxjalil tzlu. Atzun jlu jun tzalajb'il te qe, ma qo kamb'an ti'j jun qe qtenb'il kyxol qe am te me'x. B'ix alkye jun q'ij ju te ma tzaj tma'n aj xnaq'tzal Mintz: Me' qo yolin tuj tyol am, me' qo yolin tuj tyol me'x, o'kx tuj qyol qo yolil. Chjonte. Chjonte kyeye tu'n tqanil ma che tzaj kychik'b'a'n te qe qkyaqil, ma qo kamb'an ik te tb'anil jo aj jun aq'untl qa ma che kub' tziyin ex ma che q'o'n toklen qyol toj tnam te Layin. Atzun jun yek'b'il qa kyaqil yol at kyoklen. Nya noq tu'n awo qxjal te tnam te Paxil, n-ok jun qkol, n-ok jun qan, n-oktzun jun, njaxtzun jun qxmol, nya latla toklen qyol, qala junx kye yol kyoklen, b'a'ntla tu'n chi najan qxjal tzichi', nya noq tu'n chi kan tzichi', nya la te kyoklen, qalatzun xjal qo', at qoklen, at qipumal, tu'ntzun tzjomajx qyol nmojin qi'j, tu'ntla mi kyib' naja ajo qxim, mi kyij naja ajo qanq'ib'il, iqintzix qu'n toj qanmin, iqintzix qu'n toj qyol, iqintzix qu'n toj qnab'l, ja chaqx tenb'il jax nqo pon kanana. Atzun ja'na oktzun qob'il ajo jul tumel tib'aj juntl jun xjel. Tze'n tumel aq'untl ma chi b'inchet tu'n tkanb'et xim lu'n? Ti'j tkuwil mo tch'u'xil ma chi ok yal tu'n ex tza'n ma tzonina ojtzqib'il iqen tu'na ti'j mil tz'ub'il yol toj qyol mam tu'n tkanb'et xim lu'n? Ju te ma txi nq'ama'n jun maj tja'xa, nim qa xjal nchul tzlu, nik' kyyol te kyk'u'j qa, kyintzaj kych'ixl kye nchja' yol, kye tz'ok xb'al kye qa. Kom nim xjal tzlu mim chi yol toj tyol am, o'kx toj kyyol me'x chi yol xjal. At nim tijil ok ko we' toj b'ey taj xeqe ajen, at xjal tzaj q'amant mi jun maj k'ok tipumal qyol mam. Nlayx, nti' o tz'ok kyu'n qa xjal ojxa, kyulen xjal, b'ant a tb'i. Nim ka ab'q'i kyulen qa xjal, qa am, mi jun maj, mi jun q'ij tu'n tok, o txi kyq'ama'n qa mos, ax te Guatemala, at nim qa tnaq tzlu, at qa xjal te México, o txi kyq'ama'n, nlayx tz'ok tipumal kyyol. At maj nxim ti'j jun toj qtan Guatemala nti' no kyq'o'n xjal tipumal kyyol. Nti' no q'ot, nti' toj jun congreso at qyol toj, nti'. Te weekend, toj tzaqe, toj ab'q'i 2018, toj majal b'ajal. At maj xle', chb'aj ma yaqoni, chi tal, nchi b'inchan, qo b'inchan qa u'j, tkyaqil. Xinxim ti'j, jun q'ij qo kam ti'j, nti' b'a'n ojtoj, qo kam taj tzaj q'ama'n qi ma jap max tu qa q'il twitz, a tb'i aj jun xnaq'tzl, qa tu estado, qa chi ju te, taj aman ma pon, chin kux nke'n toj k'ux, lgen ot jap. Xinxim ti'j chin kam ti'j b'ix tu'n tkyaqil xjal, jteq xjal b'aj kyim aj nchwot lu, jteq xjal na kye tzaqpet, jteq ato b'ege. Xinxim ti'j qo kam jun q'ij, nti' b'a'n ojtoj, a tu'x at xjal tzaj q'amant mi jun xjal pon q'il xnaq'tzl te mam, alt jun xnaq'tzan te mam. Jal at, aj te at b'al ox k'al laj aj xnaq'tzantz nq'in xnaq'tzl te mam, at qa te México, at qa te, at qa colombiano, at qa te África, at qa te Asia, ex nim ka xjal me'x nq'in xnaq'tzl te qyol. Ntok tipumal qyol qa, ntok b'ant qa lu tzun diccionario, qa u'j, tkyaqil, nqa wi, ix tu'x jun wen at nim xjex xjal ax qo'. Xek xim nq'o'n xnaq'tzl te qyol ti' qu'n, ma txi ti xnaq'tzal te tyol me'x, txi xnaq'tzal te tyol tokx toj jun matij tja xnaq'tzal, tzi' qyol toj tk'u'j. Pero a te wiy nxim ti'j me at tipumal qe qyol, o kyaj tq'o'n qe qchman qe pa ojx, o kyaj tq'o'n Kayb'il B'alam te qi, me tzi' tyol toj tk'u'j. Wax snaax q'in jun jal, tu ma qul tzlu, tumet ma qul ji tzlu. Atzun yol ken ti'j. A jun xjal ntzaj tq'o'n, Lucrecia, at jun jal. Chjonte, ax tok tu'ni. Tuj qi'y qb'e at nimka ploj n-ok kyq'o'n xjal. Nqo yol ti'j qe xjal, at xjal ntzq'amanta: Nlay b'ant kyu'ni. Noqx yalx nchi q'o'ni ch'in kyamb'il qi, ti'wtjil juntl nb'ant kyu'ni. Nlay tz'ok kyb'i'n xjal jun kyyoli. Nlay tz'okx kyb'i'n me'x jun kyyoli. Mi jun xjal tjo'n yol tuj kyyol. B'a'n mchi tz'ib'an qi tuj qyol. B'a'n mchi sch'in qi tuj qyol. Mya aj xnaq'tzal qi. Noqxix yalx qi. At nimka yol ntzaj tq'ama'n: Ma o'kx pwaq kyaji, chi chi xjal. At nimka kyyol xjal tuj b'e, b'a'n maj tq'o'n, kok'x nqo yolni tuk' aj xnaq'tzal Mintz ntzaj tq'ama'n. Lucrecia, tuj b'e at nim qa ploj tzul, at nim kyyol xjal tzul. Ti' q'inktz tib' ixan, ximxi, qok kamb'el ti'j alkye jun q'ij. Atzun jlu, tu'ntzun jlu nqo b'eti, nqo b'eti nim, ma tz'ok kyma'n xjal nya ajxnaq'tzal qi. Ax tok, nya ajxnaq'tzal qo'y. Pero b'a'n qo yolni tuj qyol. B'a'n qo sch'ini tuj qyol. Atzun jlu mas tok il ti'j. B'a'n qo yolni tuj qyol. Noqxix gan qini qa ma chna' iq'ol xnaq'tzb'il te qyol, qa tuj njayi nti' nchi yolni tuj qyol. Qa wuk'li nti' nchi yolni tuj qyol, noqxix gan qin. Yajke, nxi qma'n, b'a'n qo yol tuj qyol, at qxb'aln tok. Ti'jtzun jlu qok kamb'el alkye jun q'ij. Tb'anel tumel ma txi tzaj kynik'une qe twutx kyaqil jo yol, ma txi kub' kyq'ma'ne jun ch'ux tu'n t-xi b'inchet jun aq'untl tu'n tok qoklen awo qxjal, mya noq ti'j qyol, qala ti'j qxb'alun, ti'j qxim, ti'j qk'ulb'il, ti'j kyaqil, me tzetzan amb'il lu iltzin ti'j tu'n t-xi q'o'yt chjonte te kye aye xjal nchi aq'unan tu'n t-xi q'o'n toklen ajo qyol toj jni' jo temb'il ja xitey, tze'nku ja toj nin ja xnaq'tzb'il te jo tnam te Laney, California. Atzun jun tzalajb'il ex atzun jun yek'b'il qa aye qe qxjalil nchi lipun tze'ntla tu'n mi kub' naje qyol ex tze'ntla tu'n t-xi'ye tipumal toj alkyechaqx temb'il. Atzun ja'ne, noqit aku tzaj kynik'une tze'ntzin o jaku tzaj kylajina tten nin ja xnaq'tzb'il jatumel ok kxel b'inchet te aq'untl lu, ex jtoj mo alkye amb'il ok chi tenil xnaq'tzal, alkye qa b'a'n tu'n kyten toj xnaq'tzb'il, tza'n tumel ok kxel b'incheta, jte' mo alkye jo ja xnaq'tzb'il ok b'inchentel. A qyol toj juntl ab'q'i, chiqe, toj juntl ab'q'i xaq'ot xnaq'tzb'il te qyol toj nim qa matij tja xnaq'tzb'il. Ya toj qa tja xnaq'tzb'il qa ne chtal, at ni chaq'ot, jala qin nchaq'on xnaq'tzb'il ti'j te qyol. At nim qa ti' aj toj tja xnaq'tzb'il te ch'in, nim qa xjal nq'in xnaq'tzb'il ti'j qa ne, qa akux, qa apoj, at qa te Chnab'jul, nim te Chnab'jul, nim te San Marcos, nim te Quetzaltenango. Jal nti' nim ajxnaq'tzal na'nan, qas ntok nim ajxnaq'tzal. Na, toj tja xnaq'tzb'il, ti tb'i, aj toj juntl ab'q'i xaq'ot kye qa xjal chi q'ilt, nim qa xjal o'kx b'a'n yol toj tyol me'x. Toj tyol me'x, lutza jal nqo q'on qi xnaq'tzb'il, o'kx te toj tyol me'x, nqo yol toj tyol me'x, toj qyol. Qe nxi qxim ti'j, nti' tipumal yol, aj tyol am, aj español, qo chi ti'j, ntel qi'n tipumal, jot ko xen te tyol me'x, jun q'ij, ntel qi'n tipumal, no'kx tipumal qe qyol, nqo b'aj ti'j, pero cheb' kanal, qo xe'lo, aj xaq'ot xnaq'tzb'il toj juntl ab'q'i, at ox, tneel xaq'ot kye qa xjal mim chi yol toj qyol, nti' kytzqin te jil no te Mam, nti' kyximtz, nti' te jil yol maj na'n te kyb'i'n qa Mam, junt te qa xjal o txi kyi'n jun kab' maj mo ox maj xnaq'tzb'il te qyol, junt xaq'ot kye qa xjal qa b'a'n ch'in chi yol toj qyol, b'a'n ch'in, b'a'n ch'in kyu'n, toj xaq'ot ch'in kyuw ch'in kye qa tu'n tzaj kynik' qa te, xaq'ot toj qa k'uxb'il lo tejen, xaq'ot, at q'odu toj tja xnaq'tzb'il, ke nim qa xjal taj a tb'i a q'in xnaq'tzb'il, pero mal qa naj tzalu toj California, at qa naj toj junt najsamx, at qa naj toj tb'i toj junt tnam, lutza at qa naj te max te Texas, at qa max naj Nueva York, te Miami, te nojax tum, kyaj qa nchi q'in xnaq'tzb'il te Mam, tzakjan qa b'anchanj qa xnaq'tzb'il toj k'uxb'il tu'n tzaq'in te toj Zoom, chi chi ntzaj kyq'ama'n. Nti', nya, nti' ta' tu'n qokx toj Zoom b'ix nti' qni'y te toj Mam. Atza jun tb'i qin nqo xim ti'j ken tu'n txoq'ot jnab' Lucrecia, at kye juntl ten. Chjonte te ma tzaj tq'ama'ni. Tuj juntl ab'q'i kxel qe jun xnaq'tzb'il. At ox tumil, kye qaj manchjex, kye qaj o b'ant ch'in kyu'n, b'ix kye qaj xjal ya b'a'n yin ch'in chi yol qa, b'a'n chi sch'in qa, a qa mas kyuw tma ajxnaq'tzal min. Jkenu nqo q'oni xnaq'tzb'il ok tuj tyol me'x, tuj qyol Mam. Kab' tumil. At nim xjal te najchaq kyaj qa chi xnaq'tzan qa. At nim qa xob'l yol, jo te Zoom, Google Meet, atza qa nchajb'lan ke, tu'n tlaj nlay chi pon ka'n qa tuj jun tja xnaq'tzb'il. Chjo te wiy, naj qini tuj Xjan Xwan, nlay chi pon kani tuj kytan me'x, b'amaj tqu'n ya or tu'n qpon, wiy o'kx nokx nq'o'n wib'i tuj Zoom, nchna' iyol tuj qyol. Chjutz tten qa tumil, at la' qa tumil kb'antel, b'ix la' qa ajxnaq'tzal q'ol xnaq'tzb'il kyi'j qa xjal lu tuj juntl ab'q'i, kxel qe jun xnaq'tzb'il, nim nqo tzalji ti'j jlu, chjonte. Chjonte te key, tb'anelxix jo aju tqanil ma tzaj kynik'u'ne qe. Tze'ntzun kxel q'it te twutz jo aq'untl lu'n tu'n tokx ja qyol toj xnaq'tzb'il te nin ja xnaq'tzb'il toj tnam te tzachi'. Ex atzun jul qxjele ti' b'ajch: Alkyeqe nchi onin tu'n tb'inchet aq'untl lu'n, ex tu'n tkamb'et xim ti'j xnaq'tzb'il qyol Mam toj nin ja xnaq'tzb'il toj kytanm me'x xjal? Chjonte toj jun txjel ken, najsam ch'in ta' nqul, pero b'a'n ta' qin. Alkye qa nchi on? Nel, aqin nq'il twitz, pero aqa nchi on wen lutz ajxnaq'tzal Lucrecia, at juntl ajxnaq'tzal Tessa, te tzlu ta' txin, me'x txin, nchi on, b'ix at qa nim qa, juntl qa qa juntl qa organizaciones qo chiw ti'j, nim nchi lamon te, nchi mo tu'n tok tipun qyol, ma tz'ok tipun qyol ja'l, jax tu'n txi' ja'l, ja'l tzman ontzi, mim nchi yol toj qyol, mim nchi yol toj tyol me'x. Tzul q'o'n, at tipumal qyol ja'l, ma tz'ok toklen qyol ja'l. Te wi ken, aqa xjal nchi on, at qa nim qa neq xjal tzlu, at qa nim qa nchi on, at nim qa nchi on kye, at qa nchi b'aj sb'u'n. Atz jajan tu'n txoq'ot ne amb'il kye, entonces ntok tq'amat kye, at tipumal qyol, me tzaj tx'ixl xan kye nchi on kyuk'li. Jan tzman q'onx tipu qyol, q'onx, nti' mim qe qyol toj tyol me'x. Nlay nti' naq niy te, mim qe qyol toj tyol inglés, toj tyol me'x. Nti'x b'a'n jun tjel ne kyol me'x, tu'n tzokxi yol kyol qa me'x tzib'i toj qa tja xnaq'tz ma ti'j, nlayx mi jun maj kpon. B'ix ax tok, pero aqa xjal nchi on wen, lutz ajxnaq'tzal Lucrecia, n-on wen, tzaj tq'ama'n, ma chanxel ken, ma chanxel ken. Atzun tzaj tzaq'o'n jun ch'intl qipumal tu'n qo'x q'amal qyol, aj nok qchmon qib' jun maj. Lucrecia, ma n-on, alch mas jun nchi on qo. Chjonte, ajxnaq'tzal, ax tok. Alkye qa nchi q'on tipun jlu, aqa qxjalil nchi yol tuj qyol. Atza qa mas toj il ti'j. A tnam Xjan Xwan, a tnam Chnab'jil, a tnam Paxil. Aqa qxjalil nchi yolin q'ij q'ij qyol. Atza qa n-ok kyq'o'n tipun jun qyol. B'ix atza qiy qo'n, nxi qi'n jun tq'ajel kywi' qa tu'n tpon tuj juntl tnam. Atza qa nchi lamon qiy. Kyq'onxi, kyq'onxi tilil qaji tu'n tb'ijtz qyoli. Aqa qxjalil at lu tuj tnam Xjan Xwan, tuj tnam Chnab'jil, tuj alkyexil jun tnam nchi yolin tuj qyol, b'ix aqa qxjal najl tuj ttanm me'x, jo te ma tzaj tma'n ajxnaq'tzal Mintz, aqa nchjo' junjun q'ij tuma a'l qa, at qa kytxu qa, kyman qa, kyk'wal qa, kyitz'in, kytzik, kyya', kxel kymil ti ttenx jun yol. Atza qa xjal lu nchi on. Miwt ti' nchi yol xjal tuj qyol, nlay txi qq'o'n, nlay txi qma'n qa at jun yol Mam tb'i. Atza qa xjal lu nchi q'on tilil jun qyol, b'ix ma txi tma'n ajxnaq'tzal Mintz juntl maj, ajxnaq'tzal Tessa, jun txin me'x, ch'ix tb'ant tyolin txin tuj qyol, nq'on txin tilil ti'j. Atz qa xjal nchi q'on tilil, b'ix nimxix nchi q'on. Chjonte kye qa tuj jun kyonb'il qa, b'ix chjonte te Mintz tuj jun anq'in twitz aq'untl, tkyaqil maj ntzaj tq'ama'n qb'inchanx, qb'inchanx, qb'inchanx. Pero at qa xjal nchi q'on mas onb'il, aqa a comunidad Mam chi chi' ti'j, a kojb'il Mam, a tnam Mam, aqa qxjalil. Chjonte keya, tb'anel jo aju tumel, iktzun tze'n xi kyq'ama'n axix, aju jo qyol jun oyaj, jun q'inamil, tzaj kyq'o'n qe qnan, tzaj kyq'o'n qe qtat, tzaj kyq'o'n qe qxe'chil qe, tze'nkutzun ma chi lip, ma chi moj kyxolelx, tu'ntla mina kub' naj qyol, tu'nx ja twutz il xsulkan toj tchwinqlal qtanm, me atz nqaq'o'n ja'n awo k'walb'aj, awo alb'aj, awo chmanb'aj te kye, tu'ntla ikx tumel aq'untl tu'n txi qb'incha'n kyuk'il qk'wal, kyuk'il qal, kyuk'il qchman, tu'ntzuntla ikxjo aju qyol mina kub' naj, iqntz toj qanmin ex toj qnab'l, ex tu'n qyolin ti'j ja'x nqo pon kan, mya noq tu'n xqo'x toj junxil tnam ok kjel qnajsin qyol, qala' qxjal qo oto' tzalu, qxjal qo oto' tzachi', noq naqchaj oto' ti'j qtanm, me aju qxe'chil, aju qlok'el, aju qchwinqlal lu at tzalu'n toj qtanm. Atz ja'na, at tzun jun qxjel: Alkye qe ja txokenj, chitzun kyjalu'n, toj t-xima qa aju jun aq'untl lu ok k-onil tu'n tten tipumal qyol Mam toj junjun yol nche q'umanjtz ti'j paqanil. Tu'ntla ja aju kytanum me'x xjal, qu'n aju lu jun tnam nim tipumal ti'j b'inchb'il ak'aj aq'untl, ex qe k'wal in chi itz'j toj tnam lu at amb'il kye tu'n tajb'in ak'aj aq'unb'il kyu'n. Key amb'il. Axtok tu'n tuj jun tnam kye at nim tipumal, nimka nim tipumal. At nim pwaq, at nim qa k'uxb'il, tzajx nchi b'ant jun ab'q'i kyu'n qa xjal. A qa nim qa k'wal, nim kyitz'jal. Ya tuj jun 15 ab'q'i ja'l, aj kych'iy qa k'wal. Che k'wal qa qi'j ma tz'ok tipumal qyol, qa qi'j nb'ant qa ken, b'al jun q'ij chjeltz qa k'uxb'il, tz'ib' k'uxb'il, mo computadora chi chi' toj kyol amb', tuj qe qyol, atzun jun q'ij tla q'ama'n tzlu, jay, tu'n ntetz xjal, tu'n nche onin qa xjal, tu'n nb'i b'ant a qa tz'ib'il, ya at qe qyol tku'xsa'n tuj jun teclado, ya qa qi'j nku'x, b'ix tu'x qa lu qa aplicación, at aplicación toj kyol amb', toj qa yol te chino, te Europa, lutzun tb'i alemán, qa alkyech qa kyol amb'. At aplicación te, ex te qe qyol nti'. Jtoj tzmantoq qe tipun qyol. Pues ja'l wi nxim nti'j tuj juntl jte' ab'q'i ja'l, ot b'ant qajan, ex nya o'kx te u'j, sino at qa xjal ot b'ant kyyol, ex nim qa xjal k'okx anal ti'j aj lutzun nno'k toj tyol amb' tecnología. A qa xjal chjul, kb'antel nimka aq'untl kyu'n ti'j qyol, chjeltz qe qyol, jun q'ij pon q'ij k'eltz qyol twitz matij qa ke'yil, ex chjawel xjal ke'yil te qyol, chjawel xjal ke'yil qi'j, jun qyol toj qyol, chjawel xjal, k'eltz t-xe aj subtítulo qo chi, ja te k'eltz toj inglés, y nya qe qyol ti tb'i, aj k'eltz t-xe, ja qe qyol k'ajb'lal, ja qe qyol tzin kyb'il xjal kywi'. Atzun wi nxim ti'j ken, noq o'kx juntl jte' ab'q'i ja'l, ot kyili, ot tz'etz jun tejel. At tejel ti yol ti'j ken, noq tke'ni tejel nb'aj aj noq aj toj xnaq' jun maj. Ch'inaq jlu, nlay qo'x de un solo chi chi' amb' ti'j. Nlay qo japanaj tib'j, ch'inaq, axtok, te qa txa'n k'uxb'il nim chjo'n qa te qyol Mam, tu'n tb'ijtz tuj juntl tnam, b'ix a qa onel qe, a qa te wi'y nxi nq'ama'ni, tu'n tla txukta' wiqin tuj tnam Xjan Xwan, tuj txa'n k'uxb'il nchi yolini kyu' amb', b'ix nti' nchi kub' teni ximil ti'j, tuj juntl jte' ab'q'i ja'l, at nimka aq'untl kb'antel jlu. Nlay ch'inaq qq'ama', per at nim aq'untl kb'antel. B'a'n kyyola, tla qa ch'ux, tu'ntla tpon kanin ajo tipumal qaq'un te jun paqx, me tze'nkutzin kyyol qchman, tze'nkutzin kyyol qtat, iktzin tejo qyol tze'nku jun awal, ch'inx k'okel tx'otx', ch'inx k'okel ch'in tz'is, ch'inx k'okel ch'in a', tu'ntla tch'iy, ikxtzun qyolja, lujo kyaq'un xiklix, lujo kyaq'un xtok, tu'ntla mina kub' naj, tu'ntla txi q'o'y toklen toj ninja xnaq'tzb'il, ex qkyaqil qo xi nqq'o'n chjonte te key kyaqil, tu'njo tipil nok kyq'o'n, qu'n tzuntzun el qnik' at qyol b'a'n, noqtzun tu'n at ku min pon qxim tze'n tu'n kymojat te qxjal te toj junxil tnam, tze'nku lu'n toj kytanm me'x xjal. Ch'ixtzun tjapun b'aj ajo tumil yol, ajo chemb'il lu'n, chjonte te kyey tu'njo amb'il matxa tzaj kyq'o'n, me atxtzun jun tch'ib'il jo ajo xjelb'il chitzun kyjalu'n, ti' jun t-xima mo oqxenb'il jaku txi tq'o'na kye xjal ma chi pon b'et toj kytx'otx' me'x xjal ti'j tyolin tnejel yol? Key amb'il. Chjonte, jun wi nyol kye qa xjal nchi b'in, atl jatum ch'expaj ch'in qyol Mam, me tzaj tch'ixb'i te tyol. Me tzaj, qa at txb'alna, q'onk txb'alna, me tzaj tch'ixb'i te txb'al. Q'manxi a quk'l qin, Mam qini, nativo americano qini, me txi tq'ma'n amb' qini. Ploj wen ta qe, b'ix jun wi nyol kye qa xjal, a qa aj kawil b'ix qa aj xnaq'tzal at maj, q'onxi amb'il kye qa q'a, qa txin, atz qa il jun twitz. Me txi q'ma'n, q'onxi amb'il kye tu'n kyaq qa yol. At maj nxi q'ma'n me b'ant ken tu'n me ploj, porque a qa pobres, qa ne manch jlitz, at qa ne chjaw q'in tipumal qyol jun q'ij. Q'ancham qixtal qa nxjal qa najit tzlu toj kytanm me'x, qa najit max México, mo jatum o pon najal, in kux toj tan, me tzaj ch'ixb'il ti'j. Me txi t-ximni ti'j tu'n ma b'ant tyol toj tyol amb', mo toj tyol me'x, atzun tipumal, me at qe qipumal b'a'n qyol toj qyol. At jun yol. Gracias, taj tq'o'n jun tyol kye xjal. Chjonte, jun wi yol te kye qa qxjalil nya o'kx tuj ttanam me'x, kyju'x tuj qtanam Paxil, n-ok nke'yni kyju' tel kyi'n xjal tipumal qyol. Jun nyol te kye qa qxjalil tkyaqil b'a'n chi yolin tuj qyol. Me tzaj qch'ixb'il qi'j, qi'nktz qipajan, ma pon amb'il tu'n tjaw qi'n qe qib', tu'ntzun tb'ijtz qe qwi', qa at jun xjal nyolin tuj qyol, nq'on xnaq'tzb'il tuj qyol, me o'kx txi tq'o'n xnaq'tzb'il. Anq'ini a jun qyol Mam, q'amanxi te qa tk'wali tu'n tyol qa Mam, q'amanxi te t-xu'li tu'n tyol Mam, nya o'kx tuj tja xnaq'tzb'il yolni Mam, nya o'kx tuj tja xnaq'tzb'il q'onk t-xb'alni, q'onk t-xb'alni tjay, q'onk t-xb'alni tu' qa tuk'li, b'ix kyju'x qe qxjal ma chi pon tuj ttanam me'x, ax tok at nim qa sb'ub'il, tu'n kyb'ajsa'n am, ch'ixb'il qi'j, qq'amanx quk' qib', ex lutz qoch' tu'n qa'n ken tu'n tokx jun qe qyol Mam tuj qanmaq tja xnaq'tzb'il, qq'amanx quk'il qo', quk'il qo', a Kayb'il B'alam, qxel, qmil, qya, mo a qa q-abuelo, chi chi am, at nim qa tq'amajtz tuj qyol Mam, b'a'n qo yolin tuj qyol. At nim qe qxe'chel, qxilen, qanq'ib'il. Me' kuk qb'ajsa'n jlu. Jun txokb'il kyi'j qe xjal tan kyju'x kye qa am, qe ajkawil, qe jueces, abogados, doctores, qe q'anil, nchja'nan tuj jun kojb'il Mam. Kyq'onk qe tilil tu'n tb'ant kye qa kyyolin Mam, noq qke'yin tuj kytanam me'x ju' tb'ant kyyolin me'x Mam tuj qyol, kyju'x kye qa kyq'onk qe tilil. Tu'n tlaj ti'j qe qxjalil itz' qa, tu'n tlaj ti'j qe qxjalil n-okx jun wab'j tuj kytzi' qa. Kyq'onk qe tilil me' kyaj kyke'yin qe qyol, kyq'onk qa tu'ntzun kypon kye qa jun kyyol kyuk'a qe qxjalil, at qe ne qxjalil nti' nel kynik' ti tten yol jun q'anil. Mlay chi xi tuj tja q'anb'il tu'n tlaj mib'e chi yolni tuj tyol am. Yaj, kyjuwt ja'l tjaw qmeltz'u'n, a qe q'anil ja'l b'a'n chi yolin tuj qyol. Ajtzen tpon jun ne xjal, jun ne meb' xjal, ajtzen tpon ne yol b'a'n tu'n tpon tyolin ne tuk' q'anil, tuk' jun klol xjal, noq alkye jun. Atzun jun wi txokb'il nxi nq'o'ni kyi'j qe, nim qa nchin tzalji kyuk'li, chjonte kyi. Chjonte kyey. Kyaqil qe qxjal chib'il ex chi ka'yil ti'jjo ajo tqanil aq'untl lun, matxitzun chi qb'i'n tb'anel tumel matxa tzaj nuk'u'n qe, tnejel tzun mina qo tzaj ch'ixb'e ti'j qyol, ti'j qxb'alen, ti'j qetz qanq'ib'l, ex qxnaq'tzan kum nya noq tu'n ma qo japun ja'n te ajxnaq'tzal, te ajq'anil, te ajkol xjal, te ajmiltz'ul yol toj kyyol mos, toj kyyol me'x, oktzun kel qnajsin qyol. Qala' tnejel qetz qyol saj tyek'an qnana qe toj qja, atzun qetz qq'inamil, ex atzun tejo kyyol me'x ex kyyol mos, atzun jun te tkab' ex toxin yol jatum txi q'oyit toklen. Ex iktzun juntl tumel, atkula mya qch'ixb'al, atkula qxob'l ntzaj tu'n qjaw yolan toj qyol, me atzun ja'n ite' qkawb'il nchi kolan qi'j awo qxjalil ti'j qyol, mikxi tze'n ojtxe qa ma qo jaw yolan toj qyol, b'e'xtzun aku qo kux jpu'n, ex akutzun qo kub' b'yo'n, me te ja'n ite' qe kye xjal nchi kolan ti'j qoklen, ti'j qyol, ex juntzun mina kub' qb'isin qa noq tu'n b'a'n jun yol qu'n tze'nku qyol Mam, mlay qo ch'iy, mlay qo jaw, atzun tzaj q'ma'n, mixti' tokb'in yol lu'n, o'kx te yol kyyol me'x, kyyol qe xjal xmitz' kywutz, attzun toklen ja'n tu'n tjet jun qaq'an, tu'n tjet jun tenb'il tu'n qxnaq'tzan qib' toj junxil tnam, me atzun yek'b'il lu'n, qa ajo qyol ikx toklen tze'nku qe txqal yol. Ex ajo aq'untl matxa chnek'et toj nin ja xnaq'tzb'il te tnam te Layan, California, atzun jun yek'b'il qa ajo qyol oktzun kul meltz'aj, oktzun k'okal tipumal, me mina kel qnajsin toj qja, mina kel qnajsin kyuk'a qal, kyuk'a qk'wal, ex mina kel qnajsin toj qaq'an. Qo yolan qe toj qyol, qu'n ajo qyol atxix jun tch'iyil, atxix jun tipumal, atxix jun ttxutxjil ntzaj tq'o'n tb'anil chwinqil te qe qkyaqil. Matxa tzun japun b'ajjo ajo chemb'il lun, chjonte te kyeye, matxa tzaj kyq'o'n ajo amb'il tu'n kyul kanin q'mal tqanil tzalu, matxa tz'ex kyspik'sin kyeye qnab'l, matxa txi kyjqo'n kyeye jun tb'anil tumel b'e tu'ntla ikyja, ay qe qxjal ite' tzichin toj tnam, toj kytanam me'x xjal, mina chi tzaj ch'ixb'e ex mina chi tzaj yob' ti'j ja qyol Mam. Chjonte qi'y, ax jun tumel yol ja', toj jun maj okla qokol chmet ximil ti'j qchwinqil. B'a'nx chi ka'yin kyib'a.